الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. Gel cemaat, selam Allah şima ser ib. Ma Humay ra hemd kin, şikir kin, Rabbul Alemîn, Rabbul Arşil Azîm. Ma tobe kin, xwu dûn hêt yi wa, ma yi r tewekul kin. Ve ma yi ra destegîrî û paşkerî wazin, îyake na'budu ve îyake nestaîn. Ma pira îbadet kin, pira destegîrî wazin. Salat selam qe lamba wag hem roşnayê ve hem iz germinê dona Peyxamber aleyhissalatu vesselam. Ma zon sîracun munîr, sîracun wehhaj. Yo kitab esta qe Şafî Feqîn sîracun wehhaj. Lambag hem roşnayî dona hem iz germinê dona. Maneyê aya wa sîracun munîr, lamba wag, yanî roşnayî dona. Peyxamber aleyhissalatu vesselam yo wasifîye sîracen munîra. Îr ma selamon xwu erşawên, salawatê xwu erşawên. Ma hê yi wa, ma hê ehl beytî wa, ma hê ashabî wa, ma hê razî ser. O înşallah ala siratin mustaqîm, ma hê cehde raşt ser. Gel cemaat, kilm, ena programî de ez wazen in bername derheq mane kelîme îslome şima binê xebir bid. Selam, îslome, silomik ma don, îrtibat yo îslome. Îslome çin o. Îslome proje diyine Homay rê arduna, proje muhim proje Îslome ya. Yanî Allahu Teala rê arduna wextê xelq, Adem xelq yo, înson viraşt, semêd cuyayîş yi wa, bi silometî yo, bi rindê wo rê arduna bicû, hed xwu bizon ve ena dinya xwu rê cehnim nikir. Allahu Teala yo proje zîk pa erşawit, yo reçete pa erşawit. Nome a proje Îslom, yanî dîn, dîn Îslomî. Quranî Kerîm id kelîme dîn tek yena. Yanî dîn çinî, yo dîn est. Yanî çoğul vun la zîyadûne çin o. Dîn yo. Înne dîn îndallahil Îslam. Dîn ver Humay d yo, aw iz Îslom ib, Adem iz Îslom ib, Nuh iz Îslom ib, pîyorê yi Îslom ib. Ay ra Quranî Kerîm, meselan, Xirîstîyonon ir nivon Xirîstîyon, von ayîn ig Îsê rê yardim kîyon, Nesara. Yahudîyon ir, yanî dîn Yahudî veya dîn Musevî de yo dîn çin o. Ellezîne hadu, yanî ayîg bî Yahudî. Yanî ayîg Îslomî ra kot dûr ve millîyetçîye û irqçîye û qomperestî ard ke merkez dîn va, yanî ma heskerde Allahî, Allahî ma yona qide viraşt, ma bi îmtîyaza viraşt, bi hadu. Yanî o esas dîn Musê ra kot dûr, o nomê xwu no pa hadu, ellezîne hadu. Ama Îslam kelîme silme, se, le, me, sîn, lam, mîm. In kelîme ra, in kuek ra omeya meydon. Silm hîrê maneyî est. Yo, selîme, yanî salim mendiş, selamet mendiş. Mesela, el muslim men selimen nas min lisanîhi ve yedîhi. Mumin awg muslim, awg silometî dun, awg salim, tira zarar nîn, awg înson yi ra yo zarar nêvînên, înson şêr yi ra salim munin. Yo mane salim mendiş. Mane diyin aştî ya Îslom. Selam, Erebî mesela vun selam, selamil alemî, aştîyê cîhanî, aştîyê dinya. Yanî aştî, pîyawmîyayîş, inî rê vun selam. Mane hîrin iz teslîmbîyayîş. Yanî vera Humay. Tabî silometî yo, weşî yo, awizî kate mane çar. Ay ra gel cemaat, pêro pîyawmberin xwu ra vat, yanî ene ewwelul muslimîn, ene ewwelul muslimîn. Selam, nomê Humay, esselam wextê ma va, yanî çimê silometî, çimê aştî, çimê holê verrindî, awig yir niweşî çin ya, awig yir zaf çin yo, awig yir qeflîyayîş çin yo, awig yir kemî yo zîyedûne çin ya, esselam. Ve pîyorê silometî yi ra yena. Ay ra ma şîar ma çin o, wextê ma silom dun yobînon, ma vun esselamu aleykum. Ruej baş o, merheba wo, inî cê silom nigên. In Alman iz tun çi inkî vetî ciao, tschüss, moin. Tun kelîme ez rê Alman ra von, maneyî çin a, yo mana çin a. Tünaydın, günaydın. Okey. Ama ruej bixeyr hocî zik, ama ruej xeyr zik cê silom nîgin. Miyarê ku ma zerrê peyamber, cumîyê peyamber silom neda, peyamber tê xeber nêda. Ve ewwel selam, ba'den kelam. Ê ver silom bid, bacê hema ma xeber dun. Inî gere ma bizun, çunkî ina neslê ma haytî ez bînan qij Muslimunun, tê Almanya filan, ciao, moin, tschüss filan, ê tun kelîme, tschüss, mesela, ma vun Allah'a ısmarladık ma, şima, yanî teslîm Homay ke, ke Homa silometî bid, Allah rahatê bid. An Allah ra, okey, ciao, tschüss, okey. Tun çi, yanî tamamen en kelîme însun semedê sihet û selametî yo bînun ra wazon veya merhaba diyayîş, silom diyayîş, yanî bar dînî ve îlahî tira girot ve yo mana tamamen laîk, yanî biyedîn. Tun kelîme nîya maneyî esta, nîya yo mantiq de est, o nîya yo fehm, ez nizun yanî. Ay ra ene muhîm. Nome raharî ki bên xêr, nomeyê no pa Subul Selam. Rahar aştîye û silometî û xêre û rinde. Sureyê Maîde de Allahu Teala vun se ayet çar. قد جاءكم من ربكم نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويهدي به إلى صراط مستقيم. Het omaya yo nur şima r, ino peyxamber. Ve kitabun mubîn, kitabik eşkera û açık beya, her çî yanî kön a, akerdox. Hem eşkera hem akerdox. Mubîn wir manestê est. Yanî hem kön a, hem iz kitab elenî eşkera û yanî wazih. Yanî ti çu ki fehm nikir çin o. Bi aya mana, mubîn. Ha, yo nur. Allahu Teala ê însonig wazen rizayê Home bîyer xwu dest, ve Homay razî kir ve guron kên, Allahu Teala aynî rizatîyê Home yanî kerde heq bi wesîlê en kitab û en nur raronegi yê bin het aştî û silometî ê raron mecnun ci ve yin het rar siratil mustaqîma bin. Siratil mustaqîm eger tabîr caîse se otoban, o subul selam rar qicikî subul tira vun, sebîl vun. Mesela ti xêr kên yo sebîl o, ti nimaj kên yo sebîl o, ti talîm, terbîyet, kitab nusên semedine yo sebîl o, ê rarig yenî yên şin kuen otoban, otoban sirat-ı mustaqîm, ê bînî subul selam. Rarig ki bên het holeya, ki bên het selometîya, ki bên het aştîyeya. Yo. Ayê dîn iz nomê cennet iz Darusselam, cê silometî, cê huzur ve cê aştî. Yanî oca qoxe moxe çin o, kîn nefret çin o. Ayê hîrin iz oca wext iz şin tehîyetus selam. Yanî tehîyetum yewme yelqewnehu selam. Wext iz şin huzur Homay, a wext iz yanî yo bînun bi siloma silom dun. Yanî silometî Allay ra wazen. Uca, selamun qewlen min Rabbir Rahîm. Selam, yanî Homay cuarên ra yo vato Homa. Şey, Rabbun Rahîm ra yo vato. Vatê Rabbun Rahîm o, ini muhîm. Merhaba o, ruej baş o, ruej xeyr o, ini yanî cê silom nigên. Cê xwu gên ama cê silom nigên. Ay ra yo mu'min ehl zulm nibin, ehl qoxî nibin. Heta en hedîs est şima eşnafin. Xirîstîyon silom cê nêdîyon nizon, Yahudî silom cê nê kum vatena. Peyxamber vat şima şî, şima silom cê nizon. Peyxamber yo cergê xwu erşawit, cerg, mufreza. Cerg erşawit, semid qoxîya. Va şima şî silom şima cê nidon. Ya teslîm bin ya. Çunkî ti hem silom bi ci, hem qoxe bikir, nibin. O qisim verîn kot, cinê peyxamber vuna, hedîs enqedo. Yanî şima wextik şî, şima silom da ci se, şima hînî şî qoxe bikir. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ewla ez omeya pê kalma mil şima tira ken, esselamu aleykum. Silometî şima ser ib ama ma mil şima tira ken. O qeder nibin. An ti silom da se ti hînî şî qoxe bikir. Ay ra gel cemaat, ene zaf muhîm. Peyxamber von, heya şima îmon na, şima cennet nişin. Heya şima o çuk semed xwu a wazen. Şima semed mu'minû, însanûn bînûn a niwase, şima mu'min nî. Ve eger şima wazen biratîyê şima qayim, pît ib, şima yo bînûn ra hes bikir, silom vila kîren, ofşu selam. Bînatê xwu d silom vila kîren, silom, silometî on şima, heskerdî şima kön zîyad. Êr ina neslê ma gera bizon, sêr sibe gel cemaat, şima wextê wariş û zerrê kîyone de ez vînen, qij pîlçê silom yobînon nêdin, qijûn xwu bimusnên. Wextê min cilon ra wariş we, selamun aleykum, baba, anne, abi, silom Allay şima ser ib. Yanî ena ez vînen in kemûne, ma esa warzên wext çimon xwu vilînêno û monên yobînon a, çi malax yobînon bê tawê nêbeno. Yanî vajên selamun aleykum, günaydın, tünaydın cê silom nîgin. Silom nomê Allay o ve Allay ra ma silometî wazên. Yanî semêd pîyorinûn a. Ve Allahu Teala, mesela, Peyxamber aleyhîsselatu wesselam aya duayî wa rind esta. Yanî Peyxamber vun badêk silomig da, hîrî heb, hîrî gêrî vat, "Estexfirullahal azîm ve etûbû îleyh." Silomig nimaj ra dê. O wextêg silom de zaten qeydo ma va, ma nimaj de hîrê heb silomon xwu dûn. O silom peyîn de uca pê "Estexfirullahal azîm ve etûbû îleyh, estexfirullahal azîm ve etûbû îleyh, estexfirullahal azîm ve etûbû îleyh." In hîrî gêrî va, "Allahümme entes selam ve minkes selam, fehayyena fis selam." Di cumlêdik ma enî kên ser, "Wedxilna îla darîs selam." O, "Wehdîna îla darîs selam, wedxilna îla subulîs selam." O, "Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh." Ya Rab, yanî ti ma bêr, ya Rabbî, silometî tu ra wa, ti selam, selam, çimê silometî tu ra, silometî ha ti, ma tu ra silometî wazên, raron silometî ma mej, ve cennetik Darusselam kê silometî yo, ma daxil ê cennet bikir. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.